Ine Molly Mkandawire. Ine Molly Mkandawire. Nkutolana na iwe. Nkutolana na iwe. Leonard Phiri. Leonard Phiri. Kuŵa mfumu wane wakutemweka. Kuŵa mfumu wane wakutemweka. Ndipo nkupangana panthazi pa Chiuta. Ndipo nkupangana panthazi pa Chiuta. Na panthazi pa mpingo uwu. Na panthazi pa mpingo uwu. Pangano lakuti. Pangano lakuti. Ndiŵenge muwoli wako wakutemweka. Ndiŵenge muwoli wako wakutemweka. Wamagomezgeko. Wamagomezgeko. Na wantchito kwa iwe. Na wantchito kwa iwe. Wasuke Chiuta. Wasuke Chiuta. Watipatule mnyifwa. Watipatule mnyifwa. Mwapulika, Phiri? Excellent. Excellent. Kuchumba apa cha. Mwana wa ŵene wafuma kutali, kwiza kwa iyi. Ni kwa kupangana pangano, chirapo cha kuŵika kuchuka ntchiweme. Nkhana mama Mkandawire waleka ŵabali ŵakhe wose, so wamkhala ku Mzimba kwa imwe kiti. Chifukwa para tingati visinthike, ŵakati imwe mukakhale kwa Mkandawire, mukakagona chasu usiku wose kuyana nawo kaya. Kwewa na kazi the, nkhana ŵanthu aŵa imwe chinanga tikuŵachita abuse. Kweni ŵanthu aŵa ŵana chitemwa, kuleka ŵabali ŵakhe wose na mama ŵakhe na ŵisi. Kuruta kura simple kulondezga imwe Phiri. Mwe imwe, usiku wose mwana wa ŵene kumunyoza. Para ngati visinthe, kuti ana mene tikakhale kuchana kazi kuti viŵenge.